Assalamualaikum. Salam, nah, Cek Dev, masuk, Cek. Iya, iya. Ngapai Dev? Lagi nyantai bae, Cek. Lagi motret-motret ya? Iya, motret-motret, Cek. Apa kabar, Cek? Baik, alhamdulillah baik. Cek Dev, Februari mak ini nih, Cek, eh. Banyak nian, Cek, wong nak nikah, Cek. Oh, iya? Nah, minggu agek dia dapat undangan, Cek. Oh, nah, siapa, ini nah, siapa? Cek, undangannya. Dia nak ngajak Cek, soalnya dia katek rewang. Kawan dia ini ya? Iya. Kawan dia apa masih keluarga? Masih keluarga, masih, Cek. Keluarga. Oh. Dia baco-baco sih, coba Cek baco dulu sih. Kalau menurut dia itu adat Palembang, soalnya kan dia wong Palembang, Cek. Oh iya, iya. Kalau nyingok dari ada sedikit urutan acaranya ini nih, make adat istiadat Palembang dan kawinannya nih. Iya, Cek. Heeh. Nah, dia pengen nian, Cek, datang. Kebetulan ngajak Cek kan yang ngerti juga tentang Palembang. Soalnya kawinan mak ini, Cek, jarang nian make adat Palembang. Iya, iya, mak ini hari kan wong kalau kawinan ini biasanya nak serba instan. Iya. Jadi biasanya wong lah galak guno ke di gedung ya, atau di hotel. Jadi acaranya cuma, mungkin cuma 2 atau 3 jam atau 4 jam kali ya di gedung tuh ya. Jadi palingan men yang resepsi. Ada adat-adat Palembang tuh palingan di bajunyo, iya, tari pasti, Cek. Itulah pasti kan ada adat Palembangnyo, tapi dicampur dengan modern. Heeh, lah sudah campuran itu, karena nak instan tadi. Iyo. Caknya ini menarik dia. Kalau kita jaga nih, acara dari pagi nih caknya nih. Ya, oh iya, dari pagi nian. Nah, dia nih caknya belum kalo ya nyele acara adat kawinan Palembang dia nih. Belum, Cek, belum pernah malah. Jadi kalau menurut aku, kalau dia galak, kagek kita ke acara ini deh. Ke acaranya Asosiasi Perusahaan Jasa Boga Indonesia. Oh, APJI itu bukan, Cek? Iya, APJI. Oh, itu di mana, Cek, agek? Nah, APJI ini dia ngado ke acara ini, ada event apa semacam cak kawinan adat Palembang itu, ya semacam cak bukan kawinan nian, tapi make model, tapi intinya itu dia nak nunjuk ke tata cara kawinan adat Palembang. Nah, pas tempat nian, iya, Cek. Tempatnya di Rumah Limas. Oh. Heeh. Minggu inilah, Cek? Ini sehari inilah. Oh, hari inilah pas nian, Cek. Jadi agek sebelum minggu agek kita kondangan, kita jingok dulu adat Palembang. Iya, jadi dia kagek kapan lah ke tempat dulu dia itu, keluarga dia yang nak kawin itu, kan, oh, sudah punya gambaran. Oh, ini rupanya namanya apa? Cacap-cacapan misalnya kan. Oh, iya. Heeh. Jadi dak buto nian ibarat kata tu, Cek, eh. Jadi pas datang agek lah tahap menikmati dia tu. Oh, ini susunan urutannya. Lah ngerti, Cek, eh. Kalau dia galak, dengat lagi kita ke sana. Laju, Cek, dia siap-siap dulu, kita langsung kita ke sana. Oke. Nah, dia. Oh, iya. Ini namanya Rumah Limas. Jadi acara ini, acara adat kawinan Palembang itu tadi kagek diadakan di sini. Oh, ini yang diselenggarakan oleh APJI ya, Cek? APJI itu tadi. Nah, ini kan ada tenda tarub, kagek lah rame wong, ini masih agak tamunya belum datang, belum banyak yang datang ya. Tapi di juga caknya lah banyak aktivitas persiapan. Kita masuk, Cek? Kita masuk. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Kita selek duken pendapat masyarakat tentang kawinan adat Palembang, Cek. Ah, pendapat masyarakat tentang kawinan adat istiadat Palembang. Menarik juga, eh? Iya, kita selek duken. Bersiap-siap, Cek Bu. Tahu tentang ngidang? Ngidang ngapo? Sedekah nganten ke? Atau apa? Ya, ngidang. Nah, kalau cara Palembang itu, ngidang itu tuh kito di ini lauk pauk, dijadikan ini, dihidangkan. Hidangan tu biaso di suang lapan. Jadi lauknyo di situ lah, galo nasinyo. Jadi nanti jadi ngembek samo-samo kito tu makan. Jadi biasonyo begitu. Kalau mak ini hari, mak mano wong di Palembang ni? Kalu ado sebagian masih jauh ngidang, pecak undangan masih di seberang di sano, masih makan. Tapi kalu udah lah tak ke kota sini, banyak lah yang pakai resepsi ini, pakai prasmanan macam itu, pakai meja. Tapi kalu cara Palembangnya tu yang ngidang macam itu lah. Jadi, mak mano lemak cara Palembang bagi ngidang apa cara anu ni? Lemak cara ngidang macam itu, dak rebut-rebut gitu tu tegak itu. Jadi kan lemak gitu nah. Duduk teratur macam itu. Makan samo-samo, teraso nian kekeluargaan tu. Cara kito ini, cara makannyo, cara bekumpulnyo. Biasanya apa be isi hidangan? Biasa tu ya, ada lauk ayam, ayam opor, apa daging rendang, apa daging malbi, ada sopnya, buncis, biasa tu kentang ini, ati yang pelah pakai kentang, sambelnya, itu lalapan, itulah biasa-biasa itu. Halo, assalamualaikum, Mbak. Ya, waalaikumsalam. Ini, Mbak, kita mau tanya, Mbak tahu nggak apa sih yang dimaksud dari ngidang itu? Ngidang. Ngidang, iya. Ngidang itu kalau saya orang Palembang itu biasanya kalau, jika ada sanak saudara datang ke rumah dan kita menghidangkan makanan dan kita makan sama-sama. Nah, itu yang kita menghidangkan makanan itu biasanya disebut ngidang. Oke. Nah, terus pertanyaan yang kedua, Mbak. Apa sih pendapat Mbak mengenai tradisi acara nikahan di Kota Palembang? Acara pernikahan di Kota Palembang ya, iya, tradisinya, Mbak. Kalau tradisinya sangat menarik karena kita juga tinggal di Palembang ya. Jadi tradisinya, cacap-cacapan, terus warna dari pakaiannya itu sangat menarik karena kan ada bau-bau jadi Chinese-nya karena datangan dari orang Cinanya seperti itu. Oke. Oke, makasih ya, Mbak. Assalamualaikum. Permisi, Mbak, bisa tanya? Iya, boleh. Ah, ini kita mau tanya nih, Mbak tahu nggak ngidang itu apa ya? Oh, ngidang menurut Kota Palembang ya? Iya. Oh, ngidang itu kalau menurut saya itu kayak apa, biasanya dari ada keluarga yang datang kayak gitu kan. Nah, keluarga yang datang itu biasanya kita menyuguhkan makanan. Nah, menyuguhkan makanan itu biasanya kita menghidangi semua menu makanan yang kita buat. Nah, itu nanti dimakannya bareng sama keluarga. Itu yang namanya ngidang, Mbak. Ngidang itu kayak ngidang semua menu makanan. Iya. Kalau menurut Mbak, tradisi pernikahan Kota Palembang gimana ya? Kalau menurut saya tradisi di Kota Palembang tuh kalau kayak pernikahan itu cukup menarik ya, karena banyak macam ragam kayak gitu kan, dari segi Gending Sriwijayanya, terus tarian, tari tanggainya, terus dari bahan, dari dasar-dasar yang digunakan sama pengantinnya itu menggunakan songket. Jadi di situ sangat menarik sekali, Mbak, untuk acara tradisi pernikahan di Kota Palembang. Oh iya, terima kasih, Mbak. Sama-sama. Nah, pemirsa, itu dia pendapat dari masyarakat tentang adat istiadat Palembang. Heeh, benar, Cek. Nah, bentar lagi kita bakal jingok arak-arakan acara ini nih, Cek. Ini rangkaian yang urutan yang pertama ini. Iya, jadi nah. Arak-arakan. Heeh. Nah, pemirsa, sebelum kita selek arak-arakan, pemirsa jangan kemana-mana, tetaplah di Bebaso Palembang.